Fatige soufer, ti sa lanmen, me sa wos. Nou fatige soufer, Msye Tomilo, a, Msye Tomilo, se ti li pa ti fer La Digue, Me 2022, 19 mwan anba gouvernman LDS, se bann ladan parey ki ou tande preski partou toulezour. Lontan dimoun ti plenny son sor dan moutya, konmela zot plenny lo semen e lo rezo sosyal. Sitiasyon pe vin deplizanpli pir, me gouvernman i kontinyen fer sourd zorey lo mizer e soufrans sa pep. Pour Digwa, zot soufrans i double. Malgre ki sakenn pe esey debrouye toulezour dan zot prop fason pou anmenn en dipen kot lakour, kou lavi i kontinyen fer direksyon lesyel. 19 mwan apre, mon pa vwar ki sitiasyon La Digue in sanze. Mon kapab dir, si in sanze, in sanz pour lepir, me pa pour lemeyer. Parske pri lavi La Digue i dan en leta egzorbitan, i napa en standar, sak marsan pe fer son kalite pri. Apre, mon bezwen dir ou ki La Digue, nou dan en leta konfizyon. Nou konfize, nou pa konnen kote nou pou bouze, kote nou pou ale. Akoz lotorite La Digue, enn ler nou pa konnen lekel lotorite La Digue. Nou annan nou MNA ki nou'n elekte. Nou MNA, son lavwa pa pe ganny tande kot i ale. Nou al kot sa liaison officer ki sipoze liaise avek State House. Li osi, letan nou ale, nou al kot li pou ganny en solisyon pou nou problenm. Zis keksoz i vir an ron, i vir an ron, e menm enn ler napa ditou en larepons. Alor, mon pa vwar lefikasite sa liaison officer. DA osi, lavwa konmsi pa ganny tande, ou pa dire in perdi pouvwar. I annan menm serten profesyonnel isi La Digue ki mon krwar pou dir i annan serten konpetans, me ankor Leta pa rekonnet sa. Nou vwar bann dimoun ki sorti Mahe, ki vin travay La Digue, e pourtan La Digue, nou annan dimoun ki kapab ranpli sa bann plas. Vre, Digwa i touzour bann dimoun souriyan, bann dimoun ki lamitye i ouver avek nenport ki, me selman nou kapab vwar ki zot strese. Digwa i strese en kantite. Pa fasil pour bokou fanmir Digwa. Menm kekfwa nou war zot pe pase avek en sourir, me par deryer laport sakenn de nou, sakenn i fer son fason ki mannyer i pou kapab aziste lavi pou zot fanmir. Ou tann dimoun pe mirmire, dimoun pe koze pri lavi. Prezan kanmenm ou pe travay, ou pe ganny sa ti saler, ou pa vwar de bout pou ou kapab met ansanm. Menm si parler zot pe ankouraze pou fer en ti lekonomi, met en ti keksoz dekote. Paran pa arive, fanmir pa arive. Soufrans sa pep i reel later. Gouvernman LDS i telman dekonekte avek larealite soufrans sa pep ki zot pa ni menm konnen kwa ki komodite esansyel e kwa ki komodite debaz. STC in ferm son laport La Digue e lezot marsan sakenn pe donn son pri pour menm kalite komodite. E avek sa logmantasyon dan pri lafarin STC, en paket dipen slice La Digue in fini ariv 30 roupi. Pour konstri en lakaz de lasanm ozordi La Digue i kout trwa fwa pli ser ki Mahe. Pri materyo konstriksyon in fini triple. En bal siman i kout 225 roupi, en tonn lapousyer ros ant 1000 a 1200 roupi, makadanm ant 900 a 1000 roupi, blok 6 pous plen 36 roupi, blok 6 pous trou 28 roupi, e en blok 4 pous i kout 25 roupi. Bann bato ki fer sa transportasyon La Digue pe deza konmans panse pou fer monte zot kou transportasyon, lefet ki pri dyezel in fini monte. Sa pou vedir ki bann pri pou kontinyen mont pli o. Tou in vir anba lao lo sa zil. E Digwa pe zis kriy osekour. Sistenm la ki mannyer pe ale, zis nou, nou pe tourn an ron, parske nou ki pe soufer. Zot, zot pa pe soufer. Ou al magazen, ou pran 500 roupi, ler ou fini sorti, ou'n ganny ou zis de bout komisyon. Ou bezwen vwar kantite larzan. Prezan, ou pa konnen ki ou pou fer. Prezan, mwan ki pe depan lo sa pti biznes ki mon annan, i pa vreman ase sifizan pou mwan. Sa pti biznes ki mon annan, annan defwa kliyan. Pa tou kliyan ki antre la. Ou bezwen rod kliyan, ouswa espere pou kapab viv. Sirtou isi nou La Digue, tou keksoz i enporte. Letan ou pe get pri marsandiz, pri materyo pou konstri, tousala in fini sot plafon. Ou napa larzan pou aste, tou keksoz i dormi, i trennen. Be zot, zot pa pe war sa, zot zis tou lazournen zot pe kriy isi, kriy laba. Be nou, nou ki pe soufer. Ed sa bann dimoun ki pe anmenn sa kargo lo zil. Fodre zot donn konsesyon sa bann kargo. E si zot pa donnen, be kargo pe aste son pri ki pe fer vini. Be still i pou monte. Sa promes lavi pli bon marse ti zis en bat latet. E ou tann zis en litani problenm. Bann kontra netwayaz semen ki pa ankor donnen, e bann kontrakter i konfize, pa konnen ki pou fer. En ice plant ki pa pe fonksyonnen i annan plis ki en mwan. Bann zenn ki dezespere akoz pa konnen kan zot pou ganny en bout later pour zot konstri zot lakaz. Zenn ki ganny difikilte pour ganny travay, zis akoz zot paran i aktivis United Seychelles. Nou ti ganny promet ki pri lavi pou amelyore e pou vin pli bon marse. E ki nou'n vwar, deplizanpli, keksoz i vin pli difisil, lavi vin pli ser isi lo nou zil La Digue. Bokou paran, bokou manman in sey rod led lasistans sosyal, e zot in ganny refize. Ki kantite dimoun i annan ozordi ki pe ganny asiste avek lazans? Mersi. Mersi. Konbyen dimoun, CEO, si ou annan sa sif? Ya, ziska la, nou annan 110 dimoun ki pe ganny benefis avek nou welfare. Yes. Mersi. Zis 110 dimoun? Dan en letan kot bokou dimoun pe kriy osekour avek sa lavi ser, zanfan ki pe dormi vant vid, zis 110 dimoun, ki fer sa i kat dimoun par distrik ki ozordi pe ganny asiste avek welfare. Dekoneksyon total gouvernman LDS avek larealite la ater dan nou kominote. Ek zot lafyerte ki zot annan, alors zot deside reste kot zot, manz zot soufrans e zot douler an silans. E zot pe priye pour tir sa gouvernman 2025. Isi La Digue napa ni menm senk dimoun ki ganny lasistans sosyal. La nou'n vwar zot in vin avek en polisi transpor. Mwayen transpor Digwa pour bann dimoun ki al travay, bann zanfan ki al lekol, i bisiklet. Nou osi annan pick-up, club car e taksi ki donn zot bann servis. Nou vwar en polisi ki'n ganny forse dan lagorz Digwa san konsiltasyon. Zot koz lo latransparans, me selman ti napa konsiltasyon pour Digwa kapab fer zot lavwa tande. L'Union Estate i reprezant sa lafyerte Digwa, sa leker La Digue. I bezwen prodwir manze, fri, legim, lavyann pour ed sityasyon dan nou zil. Me ki nou vwar, L'Union Estate i reste vag, napa prodiksyon. Laboutik ou pase, i vid. Alors, ki pe arive avek L'Union Estate? La Digue, pour keksoz vin parey Mahé, at least pri manze balanse parey Mahé. Nou annan zis de bato kargo. Nou pe vin ek sa solisyon pour donn sa gouvernman. Nou annan zis de bato kargo, Aurora ek Serafina, ki anmenn manze lo nou zil. Alors nou pe demann sa gouvernman, silvouple, ede, sibvansyonn sa de bato kargo, ed zot avek zot fuel, ki kekfwa keksoz lo nou zil i a reste en pe parey lo Mahé. Me pli gro sok, se leta ki laferm L'Union Estate in arive. Sa laferm ki avan LDS ti vin o pouvwar Oktob 2020 ti pe prodwir en varyete legim, ozordi in vin en lafore tou sort kalite zerb. E dan son magazen, ki annan zis prodwi lavyann, pri in fini mont a en oter egzorbitan. In ogmant par 10 a 15 roupi an plis. Sa plantasyon lavannir ki zot koz lo la, i sal e pa pe ganny mentenir. I ras ker pour vwar leta laferm ozordi. Kestyon ki bokou Digwa pe demande ozordi, se ki rezon deryer les laferm L'Union Estate dan sa leta? Digwa i alors anvoy en mesaz kler. Redonn Seselwa son lazwa de viv koman en kominote, koman en pep ini dan nou diversite. Ser, frer, zabitan Digwa, tou dernyerman mon ganny sans pour mwan vin vizit zot zil. E mon ganny loportinite pour koz avek bokou zot. Zot en pep ki tre poli, sirtou zot bann zanfan ki pase lo bisiklet, ki pa ni menm konn mwan, me zot dir mwan bonzour msye. Zot en pep ki travay dir, mon vwar ki mannyer zot toultan pe fer lot demars pour zot ganny en lavi. Zot zil i tre prop, e son lanvironnman tre zoli. Me mon'n osi vwar en pep ki deplizanpli pe ganny bokou difikilte. Bokou zot in konplent avek mwan bann promes ki ti ganny fer, me ki pa'n ganny akonpli. Bokou zot in koz ek mwan lo pri lavi, ki mannyer i ekstrememan ser. E ler i konpar avek Mahé, in vin preski ensiportab. Bokou zot pe demande ki gouvernman i reouver STC, afen pou fer bann keksoz vin pli bon marse. E la nou, nou zwenn zot dan zot demann pour ki gouvernman sibvansyonn dyezel pour ki bann komodite apre ki zot in ganny transporte, i a pli bon marse ki i ete ozordi. Koman en pep, zot merit mye ki sa. Zot kontribye en kantite dan lekonomi nou pei. Nou vwar lakantite tourizm ki vin lo zot zil. Se pour sa rezon alors ki nou pe demande la aswar ki i annan en zefor spesyal pour soulaz difikilte ki pep La Digue pe pas ladan. Pour envestir dan Digwa, gouvernman i rod tou sort kalite leskiz. E pourtan, i plis ki pare pour depans 70 milyon roupi lo en lopital ki pou annan en prop departman X-ray. Kan zot menm zot, zot in dir mwan, letan mon ti pe koz ek zot, ki ozordi napa ase nurse, napa ase dokter, bann ward i vid. E statistik zot in donn mwan, se ki i annan zis de a trwa dimoun par lannen ki bezwen fer X-ray. Alors pour nou i kler ki sa gro lopital i zis en white elephant ki pe sey ganny forse dan lagorz Digwa akoz lanbisyon en endividi. Nou panse ki larzan ti kapab ganny servi zisteman pour sibvansyonn dyezel, pour fer bann komodite de baz vin pli bon marse, e osi pour moderniz sa lopital ki deza egziste. I pou kout bokou mwen ser ki pou al fer enn nef. Enn nef, si evantyelman i neseser, i kapab espere. Pep Digwa, i kler ki ozordi dan Sesel, nou annan nou en gouvernman ki'n dekonekte avek sa pep. E pour nou, ansanm avek zot, nou annan zis en opsyon. E sa se 2025, tir zot o pouvwar.